Hermano. Buenas tardes, hermana. Ukhamarak arunt'sma aka Radio San Gabriel irnaqirinakaru, taqpach aka personal qillqirinakar arunt'apxsma mä qhumantäwimpi, mä qhumanta, cóndor qhumantäwimpi arunt'apxsma, hermana. Walik, jumatakis ukhamarak, hermano Adrián, jallallt'atäta, walikpin purt'antax. ¿Kuna amtäwimpis purt'aniwayta, hermano? Diospagarpa, kullakita, sí. Jallalla, hermano, ¿kuna amtäwimpis purt'aniwayta? Nä akham mä visita irxutuwa, akham mä uk, Bolivia markas, aka Qullasuyu markasax mawk'a aynacht'añarukiw sarxtana, ukaw mä cólera. Saya, akham. Jiwasax, a ver, chhijllasistan jay, primer, akcha presidente actualax nayra presidente mantkan ukan derecho de presidente, ukan cargonak, jach'a cargonak jay utilischinx, ¿no ve? Jay ukat yast mayar jaqkattakirak, ukat ultimon Evoru jaqkat ministro de Economía, qullq'apnaqar tuqur. Chax golpeapx, yast chax jupax presidentex, yast masistat, jiwasarux engañt'istux. Akax chiqapini, aka masistaskix sas, pueblox confiyi. Chax confiatasti, sillar qunt'asasti jiwasaru q'al aynacht'ayistu. Nivel mundial, nivel nacional, jirupiniw iñjastan na paisanak sararaktwa. Akan llunk'unakax hasta Evo contraki parlaski. Evo alma juchan khitkun supayan katutaxpachacha. Jan uka chilenonakax saraki, a ese no haya dolido la cabeza para hablar sonseritas, para engañar a su pueblo, sachaxaya. Jint'at, sino kusisiñach, a ver, mä kullak tantitarakmay. Ukhama, ukaxa. Ukaw jan walixit ukat. Chax Evo contrak ukat kunanaksa hasta, wali, hasta, cha kuna trabajorak utist. Evo contrak parlapxi. Cha Evo jipansti jisuna, jiwasan camponxa lujo de vivir. Taqi kuna utjan janich. Ukhama. Taqi kun trabajonakastan nacionales, uka riquezas naturalesanak, nayrasti capitalizada, privatizada, yaqha nacionar aljantat. Qullqani utjantix. ¿No ve? Janaski. Uka chax radionakasti, yasta khititi uka q'ara, q'ara llunk'unaka waxa, ukaruxa periodistanak, ay chhum yapxat t'arapix. Ay chhuma. Kachanchastax, ya. Ichhasti presidente, cha actual presidente, uka contra arrocerinakarusti, radionakan tuqxatay, ukawa, akawa, janis waluranikaspa ukham. Masur qalt'iki Radio Fides, maynax nayaw fundadoratsi, nayaw fundador, jani uka personería jurídica nayankaski mä awkisitux. Ukat fundadorach ukat kunatrak jan masat Evot arsusti. Cuando carece de algo conocimiento, ¿qué pasa, señor? Alma, ukapi alma juchanakankix, hermano. Uka wali cólerañjam, hermano. Na uk, asteri jutañman, porque ichhasti super chijllax. Ya está, este, ña monjaje, ya está. ¿Cómo se llama? Catus Jañas, dueño de Central Obrera Boliviana, jani jiwas Central Obrera Boliviana, este, jetej, trabajador central, jetej, se nos, q'aranakan centralpaxaya. Gobierno. Ukasti churu marchkapxi, uka q'ara llunk'unakpa marchkax. Llunk'unak ch'akhat urunak, bien claro, hay que decir. Ya thaqhapxit pasay uka llunk'unakax, doctora, rotpanes, si son capaces. Doctora, nunca me creo que llunk'unakax, cabildo abiertoruxa, hasta tarjeadanakunapanapxi. Uka qullqisitu, hijo, thaqhapxixa. ¿No ve? De frente, a mi pueblo na markñaru crite, ukana oveja negra utjaraki markap cuentra. Doctora saskarak. Doctor contrarak saraskarak. Kuna más, a ver. Janit p'iqi usxpa ukanak, sunsiranak parlañatak. Sañamarak, hermano, uka cólerañjam, uka jan walixit, jiwasa mä aynacht'atätawan, janiki kusaxit, hermano. Uka presidentex, a ver, sillar, jiwasa pobre jaqisti, escuelanakan, hasta kunaymana, janit trabajos utjit, jichhax, a ver, amayup janta. Trabaj thaqirim Chile markaru, Argentina markaru, Brasilnakar jaqi q'al tuqsta, no hay. Aljirki negocio aljasisas, y alasiraniw utjitix, ¿ve? Aljasiñ jamaxis. Janiw utjitix, ¿ve? Rabiyay janich. Ukhamawa. Wat critica hasta qullqimantix hasta lunthataw Evox, si. Jupanakay lunthatax, primer autor lunthatax, a ver, ministro de Economía, chin, a ver, este, Luchox. Constantiaña panstaxaya. Sí, jupaxa yatchix, ¿ve? Ukhama. Chax janaxa walixiti ukax. Jichhaste, ukax Evo favor lur ministro de Economía apan, jichhaste, Evo contrarak. Janipini iñaqan sangrenixiti, janipini velanixiti. Tata presidente. Alman katutaxtat, juchanktat, supayan katutaxtat, ya de frente. Chay llunk'unakpa, q'aranakanakats kawkini, jutsam, ari. Sisun capaz may discut'añani. Nanakaru, a ver, uka q'aranaka indio, indio, indio sapchistuxay, ¿no ve? Ukhama. Jumarus kunas, wawajipan colegionkimas indiopa chachitaxay. Qhasam qhatin jiwas mä asir qarwakarni, allpachkarni, iwijkarni, mä iritan jaya, wat indio karniw, si. Juyras uka indion mä añbawsa. Chay indiot aparxi, jani chay aychanakxa. Ukuxay kutisayxix, ¿no ve? Anchum, juyras anchum kutisat. Chay indiot aparxi jaya. Ukanaka jan walijit, ukat cha indio. Jani jiwasa indioktan, hermana. Mas tantit ant khaylanakas, jani indiojit, nosot, jiwasaxa originario. Hermanos originarios. Ukhama aptanay. Ichaxa, aka hermanos Wila Ponchonakax convoquewa, yaqhanaka Bartolinasis uksayar t'aqjakarakistuxay. Jiwasax uka bloqueor apoyt'aptananaka, los de Totorat apoyt'aptananaka. Jiwasax wawanaksarux killiyani akat qhiparux sum irqart'asis, ast killiyani kunapti nayra tiempo, tiempo milenalax ast patroncito ampar jamp'ataña, ukhaman, ukhamaru lurastan. Janipini ukxa jiwasax permitkan, nax yat, nayra tiempotpat yat, jumas sikt'ita, este, hermana, periodo sikt'ita. Nax yat, kunamatsa, kawkhimat. Kunjamas haciendanakax mantawayan ukanakampi. Akwat jiwasar indio, indio. Jupanaka optogenio. Ajtasipstunay jiwasanakaru. Optogen, aywaru ch'ara, ch'akhat urunaka willkattaraki. Jiwas jaqit pacharaki willkattaskaraki. Jani walikit, hermana. No, jiwasax originariotan. Say, igual origen, merecemos respeto, igual, nayra, a ver, janaxa igualdad de derecho utsinda. ¿No ve? No había. Q'aranakar jiwas indio, mä animalaksna, añathuyak, lari tiwulaksna, tigrisna. Ichaxa, igual aksaruwa, uka nueva Constitución Política del Estado, igualdad de derecho. Ukhama. Jiwasax q'ara respetañarak, q'arax jiwasa respetañaparaka. Purapatstan, sí, purapat respetasiñ. Jani respetastutix ichaxa. Q'aranak sañakiyaxarakispa. Cebolla jiwasarux picanuqistu. Icha jupanaka jiwasar q'al descuartist, mä charanak ukham. Icha jupanaka buspa descuartisiskanit umayuspacha. ADN chhaqxiwi, MNR, UCS, después, kunsatanakas uta, Quiroga, jaykunaka, ¿no ve? Después, q'al buspa descuartist, icha jiwasani. Chax masa fuertepan ukt'aqjañan, yast cuchillon kharinuqt'añan. Ay, chuyma pienst'apxax, pero jani jiwasa dominguistanit, hermano. Víctor Cantas, jani aka q'aranaka atipayasnat. Wawanaksatak thakhit arawaskakiñan. Jakasan hasta kawkikamay Diosax vid mayt'istan ukakam luchaskakiñan, hermano, ukawa. Mawk'it jan walijit aka, hermano, wa ch'akhat urunakax alma juchankxtat kun supay katutaxtach. Kamachataxtas, machataxtach, ya. Hermano Adrián, muchas gracias. Ajá, walik, hermano, wal purt'anawaytax. Sí, ukhama na markiñar arunt'aswañmanta. Hermana, este, ukhamarak de provincia San Pedro de Totora, de los nueve hermanos, llätunk ayllu, nanakan utapakam, nanaka uywampi, thayana, ch'uqinak yapuchapt, juyranak yapuchapt, uywanak uywapt, ukhama, ukhamarak aruntarakta, vallito kunakar peras puquyiri, luqmanak puquyiri, ukanakarus arunt'arakta, trópicorus arunt'akarakt, cacaonak puquyiri, arusanak puquyiri, jay ukanakarus arunt'awakirakt, na mä qhumantawin, na Totor markatpach qhumant'awit aka llätunk hermanor. Walik, walik, hermano Adrián, muchas gracias, walik, jallalla, akharunakan purt'asinkakita, hermano.